Кудымкарын пондӧтчис да мунӧ «Учитель года 2014» нима вермасьӧм. Вит номинацияын медбур велӧтісьлӧн званнё понда пессьӧны 17 педагог. Наши учителя — это учителя новой современной формации. Они мыслят и живут по-другому, более здраво и прагматично. «Учитель года» нима вермасьӧмлӧн медодзза этап пондӧтчис карлӧн кыкьямысӧт школаын. Вермасиссез коласын том специалист Екатерина Семушева. Ну, я ожидаю, во-первых, проверить себя, свои способности, на что я способна, посмотреть на других и, ну, конечно же, порадоваться за себя, если будет победа, и за других. Мыччавны ассиныс педагогическӧй мастерство, торйӧтчыны опытӧн, а медодз судзӧтны вылын званнё вермасьӧм вылӧ локтісӧ карлӧн школаэзісь да челядь саддэзісь 17 педагог. Пусть это соперничество будет не во имя, а во благо тому, чтобы в наших школах легко дышалось, спорилось, вершалось, достигалось. А для этого нужна лишь малость: доверие, свобода и творческая злость. Талун карлӧн школаэзын уджалӧны джын тысячася унажык педагог. Нылӧн бытшӧм удж йылісь мыччалӧны ЕГЭ-лӧн результаттэз, край пасьта нія медбурӧсь. Кольӧм годӧ дзир 27, 27 челядь мунісӧ велӧтчыны вуззэзӧ. 34 велӧтчись бытшӧма дорйисӧ Кудымкар российскӧй олимпиадаэз вылын. Ны коласын Марина Сторожевалӧн воспитанниккез. Сія участвуйтӧ вермасьӧм вылын куимӧтпырись ни и куимись судзӧтліс победа. Все участники хотят, наверное, показать, что они не лыком шиты, что они много знают, много умеют. Не столько трудно, сколько ответственно. Когда отвечаешь за себя, ну, как бы немножко полегче, а вот когда защищаешь честь школы, это большая ответственность. Велӧтіссез да воспитателлез коласын профессиональнӧй вермасьӧм карын лоис ни традиционнӧй. Ыджыт дон сылӧ сетӧны кыдз велӧтіссез, сідз и юралісь отир. Конкурс способствует развитию педагогов, потому что только когда ты находишься в состоянии соперничества с кем-то, можно оценить свои силы и можно понять свои слабые и сильные стороны и сильные и слабые стороны твоих соперников, конкурсантов. Кроме того, я считаю, что во время конкурса можно много чему научиться. Медодзза этап вылын быдӧс участниккез, а ны коласын и Екатерина Семушева, ӧтамӧдкӧт да жюрикӧт матына тӧдсасьӧм бӧрсянь петісӧ вермасьӧмлӧн веськыт старт вылӧ. «Учитель года» нима всероссийскӧй вермасьӧмлӧн чулаліс медодзза этап. Интрига, кин жӧ лоас Кудымкарын медбур велӧтісьӧн, помасяс локтан пятницаӧ карлӧн куимӧт школаын. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».